Quarantine vei guideline chikha tao zümoa süphe sükho buyu maitao hi fine sha 1000. Maisü mimi bu hi face mask thümoa taoyu maitao hi sha 200. Social distancing sümoa nou taoyu maitao pei hi sha 200. Maisü bu hinou khaoa alia tezü sü louzü puh pei hi sha fine 500 polai. Maisü mimi bu tarali hia pan, khaini, cigarette alia pru tara panou touloushe toubuyu mai pei hi fine rupees sha 200. Deputy Commissioner DC vei e ao touyu loumoa puh tarali hia alia mai tarali noua mimi süloushe süyu mai pei hi fine sha rupees 10000 hai polai. Tea peinou la sükhaitao buyu chikha SOP alia guideline zü tamo buyu maitao hi sha 1000 fine polai. Mai tarali nou guideline zümoa alia taoyu vanou fine peimo louzü puh pei hi IPC section 188 thafea puh pei hi chikulai alia dandi peilai.